Loerai apolon ejoloŋ loka ainapita nu ikamanara keda akiro nuka aboliasinei kodistrict loko Kalaki, Simon Ogira ŋes ebala da ebe elagano loesekunetere kesi kec iduwe kana memerai kanuka ŋin isomero, konye erai isomero atukonikin kotoma zones kec bonik, kosodete da asekun iduwe lu epedorete agwoikin da aiboisio kec. First, the chairpersons of the zones to join the guests in the official launch. Auta da einer ŋes abala da ebe, ekalu naka da asekuna itimun lu aitutuoro nesebeit ayaten alosit akonye, eutas da aisikapanikin iduwe lu ajaut keda acobeu keda apirianut nedolit, tetekeny epedorete alosit agwoikin edistrict loko Kalaki, kotoma elagano loebeit ajakin na Mbarara. Michael Anyinge, TV East, ko Kalaki District.